تے اے تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے پرانیاں یاداں نی کھٹ۔ کھٹاں نے پاوے گئے سن کریک۔ تے اے اتھا اساں بوتلاں شوتلاں لائیاں، انہاں نی سیفٹی شیفٹی کیتی، کھٹ ترٹیا نہ، کیونکہ کھٹاں نی عمر جیڑی ہے نا مکانا نے برابر ہے۔ تے اس وجہ سے اساں اسی سیو رکھی رہے ہاں، اے ضائع نہ ہویا۔ پکنی پینے کڑی۔ تے اج تساں کھوالے ہاں کڑی۔ باقی اساں تکنے او، اساں دتا ہویا اتھا موٹا۔ تے موٹا وی اساں جا دتا ہونا، او دیگے والا دتا۔ یو کے سارے گئے تے یو کے والی ٹوائلٹ اتھا سپیشل تے پئی۔ ٹوائلٹ تس تکی ہے، پر اس نے جا لوٹا استعمال کیتا جانا سی نا، اوہی لوٹا ہونا سی۔ ذرا اتھا ٹشو کون چلنے، اتھا لوٹے ہی چلنے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تس تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ فیر حاضر آں اج اک نئی ویڈیو کنی تے، تے کچھ پرانیاں یاداں کنی تے۔ اکثر تساں نی خدمت چ اساں نئیاں اور پرانیاں یاداں کنی تے حاضر ہونے آں۔ تے اج اساں تساں نی جیڑی خدمت چ کنی تے حاضر ہوئے آں جی، او ہیں پرانیاں یاداں۔ بیک سائیڈ پر تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے ماشاءاللہ بہت ہی پرانا گھر۔ تے اے گھر جیڑا ہے نا جی 1960-70 نی دہائی نا، تساں کی شکلا سو پتہ لگی گیا ہوسی ہے کتنا پرانا گھر ہے۔ تے باقی اے توتا نا بوٹا وی تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، اس نی عمرا سو پتہ لگی گیا ہوسی ہے گھر کتنا پرانا ہے۔ توتا نا بوٹا ساڑے اچھنے سو پہلوں ہی دم تروڑی گیا۔ کون سی دسو جی توتا نا بوٹا؟ توتا نا بوٹا تس تکو، اے ساڑے اچھنے سو پہلوں ہی سکی گیا ہے، نیلا نہیں رہیا۔ تے باقی تس اس نے تکو، اے تساں نظر آئی رہے ہوسن اس نے کن، اک کن اس نا اس سائیڈ ہے، دوسرا کن اس نا ادھر سائیڈ ہے، باقی اے اس نا منہ ہے تے اپر سرا پر بال ہے اس نے۔ تے اتھوں جیڑا ہے کوئی گل شل باہنی ہویا اس توتے کی، تے اتھوں اسی گل شل باہی جانی سی، گوشہ شوشہ کیتا جانا سی، تے فیر توت جیڑا ہے نا عوام کی چھام شام دینا ہونا سی، تے ہن نہ گوشے بجنا تے نہ کچھ، سکی گیا۔ تے باقی اگر گھر آلی سائیڈ جلاں تے اتھوں گھر اگر چیک کراں تے گھر ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے جی، جسرا اے گھر شروع وچ سٹارٹنگ نیا گیا سی نا، اج وی اسے طرح ہے۔ تے باقی اے جیڑے رنگ ہے نا جی، اس ویلے نے نہیں ہے، اے ہن کیتے گئے بعد ہی۔ تے باقی اس وچ ڈیزائننگ تکو اے روشن داناں آلی جا۔ تے اتھے تساں کی مختلف پھل بنتے ہوئے نظر اچھنے، کسا جا دل بنتا، کسا جا سورج مکھی نا پھل بنتا، کسا جا گلاباں نا پھل بنتا۔ نیچے اگر تس تکو تے تساں کی اے ڈیزائننگ نظر آئی رہی ہوسی ہے کھڑکی نی، تے کھڑکی نی ڈیزائننگ تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اس نے پر تس تکنے او گلائی جیڑی بنتی ہے۔ اے اس ویلے کاریگر جیڑے ہے سن، او ماشاءاللہ اچھے سن۔ انہاں نی جیڑی کاریگری ہونی سی نا، او ہتھاں نی ہونی سی، مشیناں آلی نہیں ہونی سی۔ تے باقی اے تکنے او تس کھڑکی، کھڑکی جیڑی اتھا لگی ہوئی نا جی، او لگی ہوئی ہے لوہے آلی۔ تے پہلوں جیڑی لگی ہوئی سی نا، اس ویلے لکڑی آلی لگی سی۔ ذرا مکان بند رہے، تے سیک پئی گئی ہے، تے سیک کھائی گئی کھڑکی کی، لکڑی کھائی گئی ہے، کھڑکی نہیں کھائی گئی، کھڑکی اتھے ہی ہے، او لوہے آلی ہوئی گئی۔ تے باقی تساں تکو تے تساں کی اتھا نظر آئی رہیا ہوسی ہے دروازہ۔ ذرا کمرے بنتے ہوئے تے اندر جانے واسطے فیر دروازے رکھنے پینے۔ تے دروازے جیڑے انہاں رکھے ہوئے نے، اے تساں تکی سکنے او، تقریباً 6.5 فٹ رکھیا ہویا نے۔ ظاہر ہے اس ویلے بندے نے جیڑے قد ہونے سن نا، اچے ہونے سن۔ نواں دور آیا تے لوکاں نے قد جیڑے ہوئی گئے، گھٹنا شروع ہوئی گئے۔ تے باقی تساں تکو اے چوگاٹھ، چوگاٹھ تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے، چوگاٹھ نی ڈیزائننگ چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اور اس نے اگر اندروں بندہ لڑاں کڈے نا تے لڑاں کئی نکلی جانیاں سن دروازے نیاں۔ تے باقی تساں تکنے او سینٹر وچ گھڑی وی نے، اور اس نے پر کٹ تکنے او، کٹ لگے ہونے، اے جیڑے لائے جانے سن، اس ویلے ہتھاں لائے جانے سن۔ تے باقی دروازہ اس ویلے اتھا اسے طرح لگا ہونا سی، جس طرح ڈیزائننگ کری ہوئی ہے، اس طرح نا اتھا دروازہ ہونا سی، تے ہن اتھا ہوئی گیا لوہا۔ تے ظاہر ہے لوہے کی بندہ جتنا مرضی ہے پالش کری کنا، اے نویں سو نواں نکلی جانا۔ لکڑی ہوئی جانی، اس اپر پانی پے، سیک وی لگی جانی، پانی پے تاں وی او خراب ہوئی جانی۔ اتھی اساں اگے جانے آں، تے تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے کرسی۔ پرانے دور چ ہونیاں سن کرسیاں لکڑی نیاں، اج کل ہوئی گیاں پلاسٹک نیاں، بندہ آسانی نال جتھے چاہے اتھے رکھی سکنا۔ تے باقی اگے اچھو، تے اے تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے پرانیاں یاداں نی کھٹ۔ تے اے ہونی سی اس ویلے پھکی ہتھے وچ۔ ذرا کوئی چیز مٹھی شٹھی کھادی ہے تے پھکی اساں کول رکھنا ہونا سا، پھکی باہی منہ وچ تے ٹری پیاں۔ ڈاکٹر کول اساں جانے نی ضرورت نہیں سی پینی ہونی۔ تے باقی تساں تکنے او کھٹاں نے پاوے، کھٹاں نے پاوے گئے سن کریک۔ تے اے اتھا اساں بوتلاں شوتلاں لائیاں، انہاں نی سیفٹی شیفٹی کیتی، کھٹ ترٹیا نہ، کیونکہ کھٹاں نی عمر جیڑی ہے نا مکانا نے برابر ہے۔ تے اس وجہ سے اساں اسی سیو رکھی رہے ہاں، اے ضائع نہ ہویا۔ باقی اگے تساں تکنے او، تساں کی اک ہور دروازہ نظر آئی رہیا، اے تاں او دروازے نی جیڑی ڈیزائننگ ہے، تقریباً سیم ٹو سیم ہی ہے۔ اس کی اگے اچھو تے تساں کی اے وی کھڑکی جیڑی نظر آئی رہی، اسے طرح بنتی ہوئی جس طرح او سی۔ مطلب اکے کمرے نی ہے، اکے گھرا نی ہے، ذرا ڈیزائننگ جیڑی ہوسی ہے، او سیم ہی ہوسی ہے، مختلف نہیں ہوندی ہے۔ تے باقی تساں تکنے او، تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے آلہ۔ تے آلہ اے جیڑا ہے نا تھوڑا ڈفرنٹ اساں تکیا، باقی اساں گھراں نے جیڑے آلے تکے سن، انہاں نی جیڑی ڈیزائننگ ہونی سی نا، او ڈاٹ جئی بنتی ہونی سی۔ اس نی جیڑی ہے نا ڈاٹ، او اتھا انہاں اپر رکھیا، بالے شالے دے، نیچے جیڑا تاک رکھیا نے، او سیدھا رکھیا نے۔ ذرا اتھا انہاں کیتی ہے ٹائماں نی بچت، ذرا اس پر ڈیزائننگ کرساں تاں ٹائم زیادہ لگسی۔ تے باقی آلے وچ تساں کی پتہ ہے دیے شیے رکھے جانے سن، اس تو بعد شیشے وغیرہ رکھے جانے سن۔ تے او دیے اس وجہ سے رکھے جانے سن تاکہ پورے گھرے کی جیڑا ہے نا راتیں نہیرا ہونا سی تے روشنی ہوئی جائے۔ ظاہر ہے اس ویلے لائٹاں نا سسٹم نہیں سی ہونا۔ تے باقی تساں تکنے او، اے وی روشن دان جیڑا نا، بند روشن دان ہے۔ صرف اس نا نمونہ بنتا، باقی روشن دان کونی ہے۔ باقی تساں تکنے او میخاں شیخاں لگیاں۔ اتھا بندہ کپڑے شپڑے ٹنگی سکنا، اگر کوئی کرتا شرتا، کوئی تہمد شہمد لگا ہویا، او بندہ اتھا اک چینج کرا تے دووا لائی کے نا او اتھا ٹنگی شوڑنے سن۔ باقی اگے اس ویلے تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن سیڑھیاں۔ تے سیڑھیاں وی اس ویلے چھوٹیاں رکھیاں جانیاں سن، تاکہ اس کو بندہ اک ہی گزرے، زیادہ نہ گزرن۔ ذرا زیادہ بندے پر گئے تے چھت جیڑا ہے نا، او بہہ جاسی ہے۔ اس وجہ سے سیڑھیاں سنگل ہی بندے واسطے رکھیاں کہ اتھوں بندہ جا جائے، او کلا ہی جائے۔ تے باقی تساں نظر آئی رہی سی ہے دلیج، تے دلیجے ہی تساں نظر آئی رہی سی ہے لنگڑی۔ اس ویلے بٹیاں نا ہونا سی سسٹم، اج کل ہوئی گیا سستا کم۔ تے نال ذرا بٹا جا چاسی، اسی وی ذرا کھائی پی تے چانا پیسی ہے۔ اے ہے کہ لکڑی آلا ہولا ہے، زیادہ وزنی نہیں ہے۔ اے ہن تساں اسی تکنے ہوسو، اسی گلیاں شلیاں پینے آں، تے فیر ہانڈی چٹی دبانے آں۔ باقی آدھا وی ہے جی، اگر کوئی بدام شدام چٹنے پئی جان، او اسی اساں چٹنے آں۔ تے لنگڑی ذرا دوئی ہے نا، پتھرے آلی، ترٹی جانی ہے۔ تے باقی تساں کی نظر اچھنی ہوسی دلیج، تے دلیجے ہی اساں پکانے ہونے آں روٹیاں تے ہانڈیاں۔ تے ظاہر ہے روٹی پکانے سے پہلوں سب جس چیز نی ضرورت ہونی ہے، او ماچس ہے۔ پہلوں ماچس اچھنی ہونی سی چابی مارکا، تے ہن ہوئی گئی فٹ بال مارکا یا ہاکی مارکا اچھنی ہونی سی، او ہن رہیا کونی۔ اے ماچساں ہوئی گیاں چینج۔ اس ویلے قیمت وی ہونی سی روپیے نی 2 لبنیاں سن، تے ہن 10 روپیے نی 1 لبنی ہے۔ تے باقی تساں تکنے ہوسو، پکنی پئی اے کڑھی۔ تے اج تساں کی کھوالنے آں کڑھی۔ باقی تساں تکنے ہوسو، اساں دتا ہویا اتھا مٹا۔ تے مٹا وی اساں جا دتا ہویا، او دیگے آلا دتا ہے۔ ذرا تساں کی پتہ ہے کڑھی کی جیڑا ٹائم لگنا نا، او پوری دیہاڑ لگی جانی ہے گالنے کی، کڑھی کی۔ تے باقی آ پھکنی پئی وی، تے پھکنی اس وجہ رکھی جانی اتھے، اسی کوئی اگ سی جائے، دھواں شواں ہوئی جائے، تے فیر اسی مٹا اگے کرو، تے نیچے پھونک مارو، تے اگ بلی اسی۔ تے باقی اچا شچا اتھا کونی ہے، تے اچا اتھا ہونا سی، تے باقی اساں اتھوں کولے کڈی نا، تے تیز سٹنے اس چھانے وچ۔ تے تساں کی اتھا نظر وی آئی رہے ہوسن، کولے شولے اساں کڈے، نال اساں کولے کڈی نا، بعد بیچنے وی آں استریاں آلیاں کی۔ تے باقی اے رنڈا تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، اج تک کالے ہوئی جاسن، پر اے اس وجہ سے رکھیا جانا، ہانڈی پوری کالی نہ ہوئے، کالی ہوئے تے ادھی کالی ہوئے۔ ماڑے حال۔ باقی تساں تکیا ہوسی بنڈا، بنڈا تساں کی نظر آیا ہوسی ہے۔ او اس وجہ سے رکھیا، تساں پتہ ہے پیڑھیاں زیادہ وزنی بندہ بہی جانا، پیڑھیاں وی ترٹی جانیاں۔ باقی تساں کی ٹھیا نظر آئی رہیا ہوسی ہے، گھڑے رکھنے آلا۔ اگے ایسو جی۔ تساں تکو، اپر گھڑے تساں کی نظر آئی رہے ہوسن، گھڑیاں وچ پانی وی گھٹ ہی ہے۔ آہا، اسی پٹھا پوا کرنا پینا۔ تے پہلوں، اج کل گلاس ہوئی گئے سٹیل آلے۔ اس پرانے دور جیڑے ہونے سن گلاس، او مٹی آلے ہونے سن، گھڑے وی جیڑے ہونے سن مٹی آلے ہونے سن۔ تے پانی جیڑا رہنا سی نا، گرمیاں چ وی ٹھڈا رہنا سی ہے۔ آہا۔ پتہ لگا جوس پینا ہے، اتنا ٹھڈا پانی ہے، یخ ٹھڈا۔ باقی جب پانی بچنا ہونا سی نا، او اساں مڑی ڈولی ہونا ہونا سی اتھے ہی، کیونکہ اساں اس نے جے نیچے رکھی ہونی سی نا، ریت ہونی سی، ریت جس پانی اوپر ڈولنا تے ٹھڈی ہوئی جانی سی، پھر اساں فریج وچ پانی رکھنے دی ضرورت نہیں پینی ہونی سی۔ تے باقی تساں تکنے ہوسو، آئے ہائے، ٹیبل، چھوٹے چھوٹے اس ویلے ٹیبل ہونے سن۔ ظاہر ہے اساں اے جی کھٹاں آئیاں نا، کھٹاں نے سامنے رکھنے ہونے سن۔ ظاہر ہے اس ویلے بندہ اکا دکا جیڑا ہونا سی، او کھٹا بہی تے کھانے والا ہونا سی، تے باقی جیڑے ہونے سن، او بن بہی تے کھانے ہونے سن، یا تے چولھیاں بہی تے کھانے ہونے سن، تے یا نیچے قالین رکھی نا تے کھانے ہونے سن۔ اے ٹیبل وی تساں کی دسیا جی، پرانیاں یاداں والا۔ تے باقی اے کلواڑی ماڑی خراب ہوئی گئی سی۔ تے بڑے ٹائم نا میں آخنا سا کہ دستہ شستہ لوڑساں، تے اے وی اج تکی مکی یاد آئی، میں کلواڑی کافی ٹائم نال لوڑنا سا، لبھی نہیں ہے۔ تے باقی تساں تکنے ہوسو، تساں کی نظر آئی رہیا سی ہے تندوری، اے تندور نہیں ہے، تندوری ہے، تندوری، تندور نا بچہ، تندوری۔ اسی ٹاپاں شاپاں جیڑیاں لگنیاں نا، او تقریباً ترے لگنیاں یا چار لگنیاں، اس تو زیادہ نہیں لگنیاں۔ اک چھوٹی جی تندوری ہے، تے باقی تساں تکنے ہوسو، نظر آئی رہی ہے کھڑکی، اور کھڑکی نے اوپر تساں تکو ڈیزائننگ، اے دوئیاں کمریاں سوں ڈفرنٹ ہے، اور اس نی جیڑی ڈیزائننگ ہے نا، اس سوں مختلف ہے، اور اے مکان اے جا حصہ ہے نا کہ اے اس تو زیادہ پرانا ہے۔ باقی تساں تکنے ہوسو دروازے نال جیڑی ڈیزائننگ بنتی ہے، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنتی ہے، اور اس نے سائڈاں پر تساں تکو ہے، اے جی چیز بنتی ہے نا، پلر نما بنتی ہے، اس نا جیڑا نمونہ ہے نا، او ڈفرنٹ ہے۔ باقی ادھر تساں ادھر پھرو ہے، تے تساں کی اے سارا صحن نظر آیا، سارے صحن تساں تکو ہے، کافی احاطہ ہویا۔ اس ویلے جیڑے پرانے مکان بنائے جانے سن، انہاں کی کھلا بیڑا رکھیا جانا سی تاکہ بندہ دیہاڑی یا شامی یا راتی انہاں بہی سکے اور باہرا نی ہوا لوائی سکے۔ ظاہر اس ویلے پکھے شکے تاں ہونے کونی سن، کھلی اوپن ہوا ہونی سی۔ باقی اتھے تساں نظر آئی گیا سی میاں مٹھو، میاں مٹھو ترا کھانے۔ اس نے کول نہ جانے اساں، زیادہ ترا کھانا۔ باقی تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، احاطہ جیڑا ہے نا اس گھرے نا، او الگ کیتا انہاں۔ باقی حصہ جیڑا ہے او الگ کیتا انہاں جانوراں واسطے۔ اتھے اساں اگے اچھنے آں تاں تساں کی اے نظر اچھنی ہوسن نا جی، منجھاں۔ تاں منجھ وی ماڑے ساتھ ملنے آئی ہے۔ تاں اس نے سنگ جیڑے آئے نا جی، او نیچے والی سائیڈ ہے، اپری سائیڈ نہیں ہے۔ تاں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جھوٹی ہے، منجھ نہیں ہے۔ منجھی نا بچہ جھوٹی 2، 2.5 سال نی ہوسی ہے۔ باقی تساں نال تکنے ہوسو، تساں کی بہری نظر آئی ہوسی ہے۔ اے وی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اس نے جیڑے بال اس نے پر ہے نا، تھوڑے زیادہ جت ہے۔ اے ہن ذرا گرمیاں شرمیاں اچھیاں پیاں، جت شت اس نے اپروں لہسی ہے۔ باقی تساں تکنے ہوسو، تساں نظر آئی رہیا ہوسی ہے برانڈا، تو برانڈے نے نیچے بدھا وا۔ ہن میں پتہ ہن لگنا کہ منجھی نا بچہ ہے، گائیں نا بچہ ہے۔ کول جاساں تاں پتہ لگسی ہے۔ کول جائی تاں اساں تکساں جی، واقعی منجھی نا بچہ ہے یا گائیں نا بچہ ہے۔ اے شترا کھانا، پتہ لگنا واقعی گائیں نا بچہ ہے، منجھی نا بچہ نہیں ہے۔ تے باقی اس نے پر ساں تکنے ہوسو ہے، ساں چھت جا نظر آئی رہیا۔ او وی فل دیسی یاداں والا ہے۔ تاں اور باقی جس نے نال منجھ بدھی ہوئی ہے، او ساں تکو ہے، ساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے جنڈ۔ بیر شیر تاں کونی لگے اس، نہیں تاں بیر شیر کھوئی تے کھاواں۔ اے پیندی بیراں نی جنڈ ہے جی۔ تے او بہوں اچی ہے، ذرا انہاں کنڈی شنڈی ساڑی بائی ہوئی ہے بکریاں، تے بکریاں او پچھا بدھیاں جنہاں اے کھادی ہے جنڈ۔ انہاں اساں کی پچھیا وی نہیں ہے کہ اتھاں تے اساں جنڈ رکھی ہوئی ہے۔ اے ساں تکنے، ساں نظر آئی رہیا ہے بروٹا۔ بروٹے نے سنگ جڑے آئے نا نکے نکے جا۔ عمر اس نی ذرا تھوڑی ہے، باقی تساں تکنے، ساں کی نظر آئی نا سین، سینا وچ ذرا اتھا جا ماحول ہے نا جی، دیسی ماحول ہے۔ دیسی ماحول وچ ذرا پھر اساں منجھاں گائیاں رکھیاں ہونیاں، اپنی ضروریات زندگی واسطے۔ باقی اس سینا وچ تساں تکنے ہوسو ہے، نلکے نی ٹوٹی ساں کی نظر آئی ہوسی ہے۔ اے ذرا تازے پانی والی ٹوٹی ہے، تے اسی پانی فی الحال کونی شامل۔ باقی تساں تکنے ہوسو ہے، ساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے چکا۔ اے چکا جڑا ہے نا جی، چکی نا چکا ہے۔ اسی دانے پیہے جانے سن، آٹا شاٹا کڈھیا جانا سی اس ویلے اپنے گھراں اندر۔ باقی اس احاطے وچ تساں تکو ہے، تساں کی مختلف پھلاں نے بوٹے نظر آئی رہے سن، جنہاں وچ لگا ہوا جی مالٹا، امرود، ٹھلے، کھنجور، مختلف پھلاں نے بوٹے۔ اتھے اگے ایسو ہے تے اے ساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے ٹینکی، تے ٹینکی فل ہے۔ ادھر ساں ادھر پھرو ہے، ظاہر ہے یو کے سارے گئے تے یو کے آلیاں کی ٹوائلٹ اتھا سپیشل، تے پے وی ہے۔ باقی تساں تکنے ہوسو ہے تندور، پرانیاں یاداں وی، ذرا تندوراں سارے بہی جانے ہوسن، اتھا تندوراں نی روٹی کڈھی نا، اتھے اپنے بہی تے کھانے ہوسن۔ تندور ہن شامی پکھایا جاسی، اسی اساں بالن شالن سٹی چھوڑیا۔ ادھر تھا اگے پھرو ہے۔ اے ساں کی نظر آئی رہیا سی، ٹولا تو تک کی ہے؟ پرسنل جا لوٹا استعمال کیتا جانا سی نا، اوہی جا لوٹا ہونا سی۔ ذرا اتھا ٹشو کونی چلنے ہیں، اتھا لوٹے ہی چلنے ہیں۔ باقی اساں نظر اچھنا سی ٹھلے نا بوٹا، میں لٹکن گیا سا پر اے کہ اس واسطے اساں جمپ کرنا پیسی، پھر اوپر جانا پیسی۔ باقی تساں تکنے ہوسو، ساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے مالٹے نا بوٹا۔ اے جا مالٹے نا بوٹا ہے نا جی، کنوں مالٹے، دوسرے مالٹے نہیں ہے۔ اتھی اگے ایسو ہے، تے اے ساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے ٹھلے نا بوٹا۔ آئے ہے۔ اتھوں ہن اساں لٹکی گئے ہاں، ہن لاہن کسے لین ہونا پیا کونی ہے۔ اے ٹھلے نا بوٹا جی، ٹھلیاں نا جا موسم نہیں آیا، اس جے ٹھلے لگنے ماڑے لئی اٹھویں مہینے چ تیار ہونے۔ ذرا جا موسم نہیں ہے، اے تساں تکو۔ ادھر میں پھریا نا، اے تساں تکو ٹالا نیلا ہے۔ ادھر پاپا جہانگیر پھری گیا سی، او ٹالا سکی گیا۔ اے جدھر بھی جانا نا، جیڑھی چیزاں ہتھ لانا، اپنے حل کری چھوڑنا جی۔ باقی تساں تکنے ہوسو۔ ذرا اساں اتھا پھلاں نے بوٹے لائے، جانور رکھے، تے ذرا اس واسطے دیکھ بھال واسطے اساں کی رکھوالی واسطے کتے نی ضرورت ہے۔ کتا اس ویلے چھپیا وا، پتہ نہیں تکی کسی کندا ہے۔ می تکیا س یا جہانگیرے تکیا س، اے ہن کوئی نہیں پتہ۔ تے باقی او پچھے ہے، ساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے گری۔ تے گری اتھا ذرا جیڑی لائی گئی ہے، او کس واسطے لائی گئی ہے؟ جانوراں واسطے۔ جانور اساں رکھے ہوئے، ذرا انہاں واسطے، پھر اساں بانے واسطے پٹھے بھی چاہی نے ہوسن۔ باقی اے کتا نہیں کھانا ہے۔ اے جانور جڑے کھانے نے، اے بکریاں ہوئی گیاں، اس تو بعد گاواں مال اور منجھاں کھانیاں ہیں سی۔ تو باقی تساں تکنے ہوسو ہے، ذرا اساں اتھا جا چلانے آں جی، چولہا چلانے آں۔ گیس اساں برداشت نہیں ہونی، اتنی گیس اتھا لبھنی نا مہنگی کہ بندہ کیہ با۔ پھر اساں اس وجہ سے اتھا رکھیا ہوا بالن کھاتا، تو بالن کھاتا تساں تکنے ہوسو ہے، اے وی اج دیہاڑی اساں بھنی آندے سن، کیاں کہ اج اساں کوئی تندورا شندورا کی باساں، کوئی چولہے شولہے پکسن، تے پھر جائی تے ہانڈی تیار ہوسی ہے۔ تے باقی او پچھے تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے کھنجوراں نا بوٹا۔ تے اگے روزے وی لگے اچھنے، تے روزے تساں کی پتہ ہے کھنجوراں نے بوٹے نی، کھنجوراں نی کافی مانگ جیڑی ہے او بدھی جانی۔ اس وجہ سے اساں گھر لائی جی سی کہ اساں بازاروں کھنجور نا گھننی پیا، اپنے گھراں نی تیار ہوئی جا، پر اس واری کھنجور کونی لگی ہے، بارشاں تھوڑی گھٹ ہوئیاں، تے پھر کھنجور ذرا اساں بازاروں ہی گھننی پیسی اس ویلے۔ تے باقی او گیٹ لگا ماڑے لے، تے گیٹاں نا سائز ماڑے لے فل ہی آ۔ اساں ایک گیٹوں بڑے ساں، تاں نکلساں ماڑے لے دوئے گیٹوں ہی۔ جی ماڑے دوستو، اج تساں ویڈیو تکی اس گھرے نی، گھرے ہی اساں دسیاں پرانیاں یاداں، اور پرانیاں یاداں تساں نال دسیا جی اساں فل دیسی ماحول، ذرا جتھے پرانیاں یاداں آئیاں اتھے فل دیسی ماحول بھی ایسی ہے۔ باقی اج تساں ویڈیو جڑی ہے نا انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ باقی اسے نال اساں گھننے آں اجازت، دوبارہ تساں نی خدمت، اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو گھن تاں حاضر ہونے اساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔